Castillo presenta. Ña si neshitili Inosi waa, yeh kuchi mo waa panta pe. Inosi waa yolchiba, yeh ata mi chita tani ya, wanti ati kineki tipush. Ña si neshitili Inosi waa, yeh kihto waa gha mi chineki, yeh aya kihto waa ya, yeh yoka wi mo waa taki dia tikita. Inosi waa neta gha kwili. Inosi waa kenosi wikni. Yeh neta gha kwili. Neo gha Santo mi. Yeh posh mon seti. Nesi pare yolchipati. Yeh mis kahkaya wati. Yeh keme chitin. Shikwi no taga. Shikwi no wewe. Shikwi ga gne. Shikwi ga iwe. Ka. Shikwi ga ino taga. Ai ni neki. Shikwi ga iwe. Ka. Shikwi ga ine iyolo. Inosi waa yeh ki neki. Ne mitskahkaya waa. Inosi waa mi neki. Gasa mitskahkaya waa. Hoy presentamos: Paulo me termina por ser pobre. Tasohkamati iga nochi. Aman xikelkakan, aman titakwaskeh. Miak tamachtinmeh ompa onoskeh. Kinekih iga ompa noxon. Ompa aman timotaskeh. Tasohkamati iga tinema inin kwexiw. Ixtikahsi neh yeh tiktemowa ken ga tikihto. Nikahsi neh yeh niktemowaya. Tasohkamati. Kena, nokni. Piali, Teresa. Kena, tamachtiani. Nah iwan nimitsilia tamachtiani, nah nimitsili licenciado de la borrachera. Niyolpaki iga xineili motamachtiani. Niyolpaki iga nimitsita. Ga teh ga. Ga teh, pox titaixmati, wel titahtowa. Tasohkamati. Tineihli iga timomachtihneki oma. Ixtia tikyolmakiliti. Ho, nia kwilitiliti. Tikmati iga tiapa. Ayak mati. Teh ihkon pox wel titaixmati, pox titaixmati, kineki agah ma mitsmachti. Oho. Sí, pox kiwi tomin. Ay, kena. Anka tikpia tomin iga xikmaka. Ken Teresa. Ihkon neh nikmati. Nikmati nihka timomachtih mitstehtemoliah tomin, nike motahmeh ah kipiah. Ay, notamachtiani, xineili ten tinehlihneki. Amo xinemahmati. Neh nikihto ga agah ma mitsmachti yeh kipia tomin ga teh ma ximomachti. Ay, ho, neh nikneki. Ken ga teh tikita. Xinete. Si teh tikneki, neh nias maka neh tomin ga teh wel ximomachti. Tasohkamati. Ompa tikitaskeh. Kena, yolotsin, ixtiyekkochi. Ixtitatapoh amo ye. Te tichi Paulo, ken timahmato. Ay, nikmati. Yowan pox timihtotih nokta. O moye akin neki oma timonamiktikan ka yetiyolehkeh. Motahmeh kitehtentinemih tomin. Teresa. ¿Kenih timomachti ga motah kitehtentinemi tomin? Kena. Ga ga inon neh nikneki notahmeh. Ixteh tikneki ma nitsahtsi. Mo teh ah tikneki ma nitsahtsahtsi, ma nikihto kan niwi. Ay, ay, ta neixita. Ay, takaya, Teresa. ¿Te? Nikmati kan mochan. ¿Nochan? ¿Ga teh ihkon tikihto? Inga motahmeh ya inga kalaktinih wehka. Inga ankochih kan se sokimakwilkahli. Tiati nekahkayawa ga aya ompa tikochi. ¿Ho? Kena, kena, kena. Aya nikalyoh nokta. Ga teh. ¿Ixtinemia nowan si tikmatia? Teresa. Ga teh tineihli, ixtiyolchipawaya katka iga neh. Aya. Nikmatiaya nokta iga aya. Iga ya katka ken tiyolpaktinemiah ome xiwi ken ga tinentinemiah. Neh nikmatiaya neh. Kel nikpia tomin o aya. Si ga inon pox mitskwehkwesowa, xinelkahtiaya. Kema o Paulo. Xikita. Ka ken o aya. Wan neh. Ken. Teresa, yali, ixtiah ke tikwito mo. ¿Te tichi? Nimokwehkwesowa, Paulo kimati iga nikalyoh. Ay, nokni. Amo xichoka. Non nimitsilih axikili katka. Nikiliaya katka iwan ninemia. Kena katka. Ta neh neh. Pox timosehti. Pox tiyolxipakti. Ya ya xinia ga teh wel timeltahto. Iska atimagate ineihiya. Kan nia. De neixo te yewa. Anikmati te nikchiwilia, te nikchiwilia. Nikmachilia ni alimpatzin. Teh amo xi Teh amo xikixita mokni piga. Teh ihkon tikihto, pero ya ihkon. Amo, aman nikiliaya katka. Atikmati, kimati. Kimati achti ak mati ken. Teh tikihli. Aya ke ihkon tikihto. Neh nimitzilih katka, nikeman nikihtowa. Teh tinechmati. Aki kachi, aki kachi. Na, neh. Ay, ay, ay. Ay, matitatokokan de inon. Ankaya nimitztokah, xikawati mopapel ompa no Paulo. Neh aya nikitasneki. Aya, ya, ta neh. Aya, xah ihkon. Mati ken timomachilia. Tiaw tikoniti totonik. Tiaw. Neh aya, kasela. Ixke? Xiwetzka. Keman inin yolistli mopata ken ya a gusto. Teresa, neh nikihtowa ke Paulo matahlamiki tikpia tomin o aya. Si ken amo neki xitatapowakan. Teh ihkon tikihtowa porque tikpia tomin. Neh akipia. Tikita inan. Yeh iwan ninemia neka tega ni tomin. Nochipa kwali noyolo ga nikmati te ga nikkaki ga notzotzol sosolmeh. Niyolkwa, nochipa ga nepipitzi tiwitzeh pan tepos kamo kena tikpia sekin te. Aya, Teresa, tampoco es que kena, ihkon tikihtowa ke ya tikmachilia ken neh. Neh mopa nikita kwa tehtemo tomin. Tikmatis, yeh iwan ninemi ka ak kipia tomin wan ak te kimaka tomin. Teresa, neh kwali noyolo ken ga nikaki ya tinepowilia. Ninemi yolchikawak teh ihkompa. Nikmati ke teh pox tikyolmaka ga ihkompa. No teh pox timosehti. No nimitzilia ga nochipa xitahto ga kena. Tikita ga ken ga nikihto ga kena. Xikita, neh nikihto Paulo kwehkwesitok ga teh tikihli. Kihtowa ga tikahkaya. Ihkon san no neh nechilih. Neh nikita achto kwali nimoixmati. Xikita ga yeh mitzilih ga ximonamiktikan. Neh iwan niyolpaktoya. Nikitaya ga iwan nonoya. Nikitaya iwan nimosenmachtia kan ak. Wan inan nochi, nochi, nochi niknepolo. Nochi. Aya, aya neh nikihto. Inin amatzin yeh nemak notamachtiani. Nokniwan ke amo onokeh, nikchia xionokan pinichan, neh Fer Castillo o Fernando Castillo, se chokotzin yeh kitemiki pox ma asi wehka. Neh nikyemati nikchia inin tanex ken yeh ne tikita. Nimitztasohkamaka ga ankitachiliah, wan ga neh amo onokeh, se pox nimitztasohkamaka. Xikawikan, neh acho mas, xikitakan, xinepalewikan, achi xinetamoyawilikan inin notanex, ga ihkon achi pox annepalewia, xikawikan, totah yeh ahkon, pues ma mitzyolchikawakan. Inon amatzin mitzmak motamachtiani Arturo de la Borrachera. Nochi kwali teh, ken ga tikitasneki teh. Wan Paulo nimonamiktia iga teh. Nakon nimokwehkwesoka no. Neh nia nikisati nigah. Malama kwali noyolo ga Paulo. Ompa imakan yeh animoaxiti. Inan neh nikchiwa inon no. Inan neh nia nimochiwa ken notamachtiani nokta. Ihkon ken ga tikihto, ihkon nokta. Ga totamachtiani pox nikneki nokta. Ken yeh neaga ate nokta. Ay, totamachtiani ken neaga nokta. No pox niyolpaki ga yeh. Inan tikmati, nokni, inan nikikistok notamachtiani Arturo de la Borrachera. Teh tikchihtok, nokni Luisa. Teh tikihto mitztitanilkan se siwatzin. Ho, walah. Ayo ok asi ken ga tachpani, ken ga nikilih, ken ga neh nikneki nokta. Ay, wan mawiki. Aya nemi nenotza. A yeh mitznotza, tal Phil Jiménez. Aya, aya, aya. Teresa Chávez. Si ga mitznotza xineihli. A yeh. Neh nikmati, nikmati, a yeh no yeh. Se nikmachti. Noma. Teh nosiwapiltzin, ken yahki? Ix mitzmakakeh amo amatzin kan timomachti? Ho, nopapel, noma. Aya, aya nemaka. Ay, notao. Ken tikchiwas, akatzin tiktitaniskeh, notao. Noma, neh ya nimitzilih ga nimomachtisneki ompiga. Neh niasneki kan onoskeh nokniwan. Tepia, aya mitzmaka papel tomin. Ay, notaochin, kan nikwiti tomin ga tega ompiga manimitzmachtikan? Ompiga ixa ga nimitztitaniskeh, notao. Xikelnanka iwan titatapohka kan tiwin teh, notao. Neh aya piñatis san. Neh nimitzilih ga kan niati san nokta. Ay, notao, ga te teh ihkon tinenotza. Neh nimitzilih aya nia nikawiti nigah. Nimitzkixtihneki nigah ga ateyi nite, noma. No iga neh nimomachtiti kan neh niasneki, noma. Ompiga niati nimomachtiti, pox tayekan, noma. Aya, aya niati ga chokomeh, neh niati nitakakiti, ompiga nimomachti, noma. Tega tia aya, tal mokxi pan tali, mitzili ga atikpiah tomin, kan nikwiti, neh a menos tomin. Tikmatis, se notamachtiani ompa tamachtia kan niati. Inon tamachtiani pox kineki nokta. Wan neili ga yeh wel nemachtia ompa kan niati. Keni? Keni? Keni beba, keni. Neh nemi ok kena, achi. Kena. Eba, neh amigo. Nikneki inin ama xikawati kan notaochin momachtiti na. Yega onka wel kikawati inin ama inan. Tikneki manikinotza inon yeh kinentia toteposnehnen? Titanekia. Ta makita. Aya, Teresa. Aya ya mitzmachtiti yeh, aya nimitzilia ga yeh. Ga te yeh aya, noma. Neh ate niktahtanili. Yeh neili ga yeh wel nemachtia, ate nikili. Pues no iga in. Atikmati te kineki inon taga wan teh. Noma. Xitahlamiki, anke inon taga tehte kineki iwan teh, notao. Si inon motamachtiani ke wel yeh ama mitzmachti, wan achon tomin yeh ama mitzmaka, notao. Ay, teh nokta, noma. Neh nikneki ga ompi nimomachtia. Nimitzili ga aya, Teresa. Si pox timomachtisneki tiati kan nehemen, o neh nimitztitani, ompi tiati nokta. Uy, ga te ihki. Yo ante ahora sin Pablo. Así tanestiwiya. Para este wan, niga nenotza. Ega tehi ga, si ga yeh ihkon, ihkon ya. Aya, neh nikita ga tehi ihkon kon. ¿A dónde vamos a parar? Con esta hiriente y absurda actitud. Démosle paso a la humildad. Teresa. Ken, nokni Esperanza? ¿Kan tiaya, nokni? Niyolchikawa. Ay, yowa ya. Wel niwalnikawa Pablito nochan, ompa nikitstoya. Ay, atikichia, Esperanza. ¿Wan ken on imotsoyo? Kihtowa ya on yeki de ihtitsin kwan tenewakakeh kwaxiw. Yowan pox sese wan pox mahmati. Ay, ¿kate ya ihkon? Teh titekipano. Anka manika nokta. Atikmah anka nika, atikmati orga niwi. Xawan, tata. Kena. Teh, Esperanza. Teresa. Neh nimitsneki wan weltselka. Yali. Achi wampan. Tasohkamati. Thank you. Xikwi. Ay, poliw. Eran kate omitsnotsa. Na ya, tahtsin, xipano. Tasohkamati. Kena. Niyolpaki ka titalami, Paulo. Neh pox nimitselante kolowa, niyolo wan teh. Ken nimitsilia. Ay, koi. Nigan. Nimitsiliko ama titsinti kan se nokta. Neh pox nimitsneki nokta. Neh no pox nimitsneki. Inke nochipa. San xineki. Nika ika nikochi. Nika ka neh nikochi, ka neh no nikneki nokta. Ka neh nekwilia lo que neh nikneki nokta. No iga achto xiyetalnamiki lo que tinelia nokta. Ya xineili iga pox tineneki san nokta san. Neh nimitsilia, tikneki san. No inin non. Tikwia doxi nimokimatska teh niga. Xtineilia san. Kena, no iga tsita mokoteni, nimitsiliko ga nochi yo noyekya. Kihtoya neh macho yekta. Tikita, noma, isi maktan ka ga neh nia. Ken si iga xikyomaka pox teh tiktani. Ay, in Teresa ka on, noma. Noma, nia nikisa iwan yehwan nimomachtia. ¿Te iga, Teresa? ¿Amo ya tikita motamachtiani? Ay, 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 noma. Isi tikneki, na xa xikitati, ompa Paulo nechixtok nokta san. Ay, notah, ochixti kwali se iwan timomachili tochan. Xikili ma wiki. Ay, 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 niaskeh, noma, niaskeh. Nimoilihkeh nimotaskeh wan Aurora wan atiotai. Si aya tinetatoita, xa xikitati, xa xikitati, xikixmati. Ay, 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 notah, ay. Ay, weli kitati, xweli ixmosehti. Ay, xa xikitati. Ay, noma, ga teh tinekwatreita. Na ihon iga nikyokwito, yeh ga motamachtiani mitsmachtihneki. Noma, xinetaleita, noma. Ken iga amehameh annehiliah ga mane takaki, ga neh maniye, ken iga amehameh annehiliah ga maniyetakaki nokta san. Neh nikmati lo que nikchiwa. ¿In teh a yeh? An yekti tayowalis. Neh Mariano Sánchez. Neh yeh nitekipanoa, yeh niknentia se teposnehnenka, licenciado Cáceres. Neh licenciado Cáceres. Yekti iga nimitsixmati. Yeh Eva nema inon ama, ga amo nikwi iama, ga amo siwapiltsin momachti nikchihtok, ga amo neihkwilowili noamatsin. Mosta san ke ma momaka inon. Neili ga yeh wehkatika asia. Neili nosiwatsin manikpalewi niga. Neili ga inon se taxotalka. Eva neili ga teh tiyekchokotsin. Na ga nimitsixmati nimitstasohkamaka neki nokta. Ga wel nitekipanoa wa amehameh. Tasohkamati. Yek ya. Ay, na sin de yolpaktiwi. Rubén, ¿antanilihkeh? Yeh tayowalka. Niwan, nikawa konetsotso, niaska nitakwati. Nimichixtoya, na niati. Nikcha ga maniwiki mani. Ken kaiwa. Na me sen to. Hopa. Wan xikihkwilowi in papel kan timomachti. ¿In tehin yeh titekipanowa, notah? Aya, neh nikpia noteposnehnen. Na, xinemaka in papel, yeh manimitsihkwilowi. Kena, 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 nihon nochi yeh xikihkwilo. Teresa, neh nikiyemati ga nion wan teh. Na tikmahati iga nikiyemati wan teh. Neh no nikiyemati iga pox no wan teh. Wan niyolpaki iga se xinete. Ama ken se nen tiyetsintih tiomemeh. No, sa non nikihtowa. Na, na ima timokakayawa. Na ma tiyetsinti, kena, ken tikita. Chiquita. Así es, Raúl. Na si tinehlia te mitswalikilia. Xinehli. Ahorita, ahorita tikitas. Ahorita un rato por ti. Ay, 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 ahorita. No, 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 kwawi. De tikchik. Ata noyolo teori. Ino no nike nikixmati. Teresa, te tikita? No ke te titekipanota yowak. Ka motsotsol aya nikihto ga kinte. Teresa, tami nimitsilo. Ta xinekaki. Ayaka xikpowili ika te nihtineita. Neh tochan nimitsihli. Tineihli tei. Neh nikita ga nih tikimati ganih ton. Tinen wenon taga nokta. Nimoneki. Awel te nikilia notahmeh inga kipia isiwa. Ihkon? Si notahmeh kimatih yonemiktih. Teresa, te amo te xikihto. Ay, chao. Nia nikchiwat ken animitsixmati. Na ma ya titahtoskeh. Qué interesante. Chikawi, ñahine. Te mitsilih mokni? Nokni ate ye okihto, neihlia. Tikita, ne nimitsilih iga ma tiwitsekan. Na te itaya mokni. Ken tikita iga ma tiakan nokta. Tia, tinehli te mitswaligil Raúl. Ay, xah, xah, nehli. Ay, na nikmatis ke te mitswaligili. Xah, xinehli. Xikpiki moix. Nam xitacha. Xitacha. Xane. Nikmatia ga tinemamakasnekiaya, nikmatia ga ama tinemakaya ina, ga tinemakaya inin tetsin ga timonamiktiskeh. Inin nimitsmaka, wita timonamiktiskeh. Ini ga nimitsihlia nono seki wan teh. Neh no, nochipa, nochipa. Ya ka ini inga nimitsmaka nikitepa ya. Tetsin aye no san newaligil Raúl. Newaligil ni no. Ay, aya xineili. Ay, ya. Nema inga, nema isen yo wal ma tonoka. Teh tikihto? Ken noyolotsin, tikihto ke ana nem tiyatsinti. Ome tiati senonoti, teh atikpia tomin. Ihkon nikneki, ken tikita? Nikmachilia inga awel. Awel ma nikcha inga inga ma namitspia. Nene mine nowa. Xinemahka. Ken ma nitikelka ya tinelihtoy? Ga tikmatia nikmatia tomin tineli ma timonamiktika. Na ga tikmati iga pia tomin tinemamakasneki kwanta. Ay noyolo tekichi, tikmati ga sneki. Neh aye ken sese siwatkeh. Ne sikmati aye ne. Wa ne aya tinekowati wa inin motetsin. Paulo, xinema. Chile ga kantia. Neki chiwasneki, nitakakayawasneki ken te ne chi. Xinemahka, Paulo. Si tikneki ma mitsmaka tomin, noye kema ya mitsneki ke siwa mo. Ken ne nimitsilia, ihkon san wel tikchiwa. Ma tisenonoka inga, ma tisenonoka. Si tikneki niasmaka pox tomin. Ne. Nam xibochi ya ka tekichi. Xinemahka. Te timonamiktia nowa san notomin nokta. Te tisiwasosol nokta. Ga te ya nikita achto nokta. Kena, se katka notomin timomachtiaya. Tsotsol inon katka te awel tikowa inga. Te ne nokta. Paulo, Paulo, xinemahka. Yesu, Paulo. Paulo, tiliga xinemahka. Te... Kihto ximakawa. Ita, ya tinatatili kiniga. A, nikeman xikwehkweso. Tika, xitika, xaha, xaha, xaha. Xiekiato, Mariano. Shikwi no daga, shikwi no wewe. Shikwi, shikwi no daga, shikwi no wewe. Shikwi ga kine, shikwi ga iwe. Shikwi ga no daga, ai ne. Shikwi ga iwe. Shikwi ga ne yolo, ino si wa ye neki. Ne mi tsaka yawa, ino si wa mi neki. Gasa mi tsaka yawa.